1953-нши йыл, мунда разницасы йок ша сага да, затта. Коьп язылса да разницасы йок ша деймен. 5-нши мартта Сталин оьлди. Анъладынъма? Сталинди билесинъ. Сталин оьлгенде бизди Куьнбатар авылга алып келди. Балаларды арбалар ман, о заманда арба ногайларда, арба ман аькелди. Сонынъ ишинде мен де келдим. Мага бизим уьштилимиз айтты, Хали Байрашев. «Сен, — деди, — Сталиннинъ похоронасында, Сталинди коьмген куьн, — деди, — Куьнбатарга барып радиодан тынълаякпыз, — деди. — Мине бу ятлавды сен уьйрен, — деди. — Соны митинг болганда, траурный митинг болганда сен соны окы», — деди. Анъладынъма? Вот о заманда биз окыймыз Малестирево авылда. Ол 3 шакырым муннан. Ну, келдик, уьштилим де келди, биз де келдик. Ну, келгенмиз, халк йыйылган Куьнбатар авылда. О заманда бир зат бар. Не зат айтады? Ну, бир точка бар, аьдемлер йыйылып, соны тынълайды. Аьдемлер йыйылды, митинг болды. Сталинди осыны коьмди. Сонда, это где-то бир 9-й март болар, 9-й март болса керек. Соннан сонъ айтты: «Эндиги, — деди, — авылдынъ траурный митинги басланады». Ну, шыгып соьйледи, мен олар ким экенин билмеймен. Сонда айтты: «Эндиги соьз бериледи 4-нши класстынъ учениги Анварбек Култаевка». Мен о заман 4-нши класста окыйман. Мен шыгып, бу ятлавды как солдат былай этип окыдым. Сол заманда окыганда уьштилим мени басымнан сыйпады. Мага айтты: «Анварбек, — деди, — сен, — деди, — ятлавды аьруьв окыдынъ, — деди. Халктынъ алдына шыгып окыганынъ аьруьв болды. Ана суьйтип зат этпеге керек». Ана соннан сонъ мен сорай койдым: «Хали Адылбаевич, бу кимнинъ ятлавы?» — деп. Бу айтты: «О ятлавды мен язганман», — деди. Анъладынъма? Энди оьзинъ ойлап кара. Меним алдымда, былай айтканда, мен о заманда Пушкин, Лермонтовты билемен, оьзге писательлерди билмеймен, ногайлар барма, йокпа, о заманда мен билмеймен. Мен буьйтип ойладым: мага как будто Пушкин тири келип меним алдымда тургандай болып коьринди. Анъладынъма? Ногайлардан поэт мага стихин береди, мен оны окыйман, халктынъ алдына шыгып, там юзлеген аьдем, о заманда весь Куьнбатар авылы, эки авыл бирге косылган. Соннан сонъ мен ойладым: я, бу да ятлав язады экен. Неге мага язбага ярамайды? Вот мен соннан алып ойлайман, это 53-й год. Вот 57-й годта мен уже язып басладым. Мине, мага коьре, сонынъ авторитети мага себеп болган деп ойлайман, Хали Адылбаевичтинъ, онынъ ятлавы. Мен сорадым, что бу ким ятлавы дегенде, «Муны мен язганман», — деди, анъладынъма? «Значит, я написал», — дейди. Мен ойлайман: что за человек, который пишет стихи? Вот суьйтип мен 57-нши йылдан алып ятлав язып басладым. Меним биринши ятлавым 1957-нши йыл «Кызыл байрак» газетасында шыккан. О заманда меним эсимде май ай болса ярайды деп ойлайман мен. Аьли сол газет, мен былай коьзим караса, яде 25-нши май, яде 27-нши май, 1957-нши йыл, былай айтканда, 61 йылдынъ аръягында меним биринши кере ятлавым ногай газетасында шыккан болып коьринеди. Мага ким себеп болды былай этпеге? Зубайыр Зинаевич Аджибаев бар ша, Тереклиде. Ол о заман Куьнбатарда бизди окытады школада. Бир кере мен ятлав язып аькелдим. Стенгазета берди бизге. Аскербий Асанов пан мен стенгазета шыгармага керек эдик школада. О заманда биз 5-нши или 6-ншы класс болармыз, мен сага айтайым. Сонда мен Аскербийге айттым: «Меним бир ятлавым бар, “Уьштилим”», — деп. Мен айттым: «Соны шыгарсак калай коьресинъ?» Бул айтты: «Уьштилден сорайык», — деди. А мен оны, уьштилим Зубайыр Зинаевич Аджибаев. Мен ога посвящённый. Мен ога кайтип барып, уьштилим, айтайым, сенинъ акында ятлав бар. Мен ога айтпай, баска биревге айттым кирип, бир орыс уьштил бар эди, аьли эсимде йок. Мен айттым: «У меня есть стихотворение, посвящённое Зубайру Аджибаеву, можно поместить?» «Конечно, — деди, — конечно, ты стихи пишешь?» Мен айттым: «Я написал», — дедим, такой гордый. Мага айтты: «Публикуйте». В общем, стенгазет келген. Энди стенгазет школада турады. Келген эртеси куьн уьштиллер, ногайлар да бар, орыслар да бар. Мага айтады: «Култаев, Култаев, — Зубайыр Зинаевич, — бу стихти сен, — дейди, — мага багыслагансынъма?» — дейди. Мен айттым: «Сизге багыслап язганман». «Ой, молодец, ой, молодец», – меним басымды сыйпайды. Вот ты представь себе, ол где-то 55-й, 56-й годы. Вот Зубайыр Джанаевич онсам мага айтты: «Язбага керек. Анварбек, язып бола болсанъ, ятлав язбага керек. Ногайларда шаирлер йок. Энди сен мага язган ятлавынъды коьрсет», – деди. Онсам мен Зубайыр Джанаевичке коьрсететаган болдым. Вот второй случай. Анав Налестройда болган, мынав Куьнбатарда. Вот Зубайыр Джанаевич те мага коьп себеп болган, мага ятлав язбага. «Яз», – деп айтты мага, «яз». Вот мен де язатаган болдым. А 57-нши йыл газетте шыкты, коьресиз бе? Вот уже оннан бери эки-уьш йыл опытым да бар энди. 53-й, 54-й. И газетке йиберген эдим, газетке карайман, меним ятлавым шыгыпты май айда. Вот. И ога мага гонорар да берген. Мен даже соны помнить этемен аьлиге дейим. Мен о заманда слово «гонорар» не зат экенин билмеймен. Школада окыймыз. Мага бир куьн айтты: «Сени редакция газет шакырады», – деди. Вот фамилиясын мутып турман. Батыров деди. Аха, Батыров. Ответсекретарь болыпты газетте. Бу мага айтты: «Кир мунда», – деп, келдим. «Биз, – деди, – сага гонорар беремиз», – деди. А что такое гонорар, мен билмеймен ше. Мен айттым: «Ол не зат?» «Ол акша», – деди. Аьли меним эсимде, рубль 20 па, мен по тем деньгам алдым. Мага айтты: «Только буга, – деди, – шагыр ишпеге ярамайды», – деди мага, айтты. «Сен, – деди, – буга кампет ал, сен интернатта турасынъ». Мен айттым: «Аларман», – дедим. Барып мен кеделерге кампет, вот кампет колай. Барып мен 20-30 копеек кампет алып, кеделерге бердим. Айтады: «Не эткен?» Мен айттым: «Мен гонорар алганман». Олар билмейди. «Гонорар не зат?» Мен айттым: «Гонорар десенъ, акша. Мен ятлав язганман, мага акша берди», – деп. Мен помнить этемен, интернатта аькелип кеделерди, кампет алып кеделерге бергенмен. Энъ биринши гонорарым. Оннан сонъ мага 7 ноябрьде гонорар берди, 57-нши йыл. Мен ога туькенге кирип, анама кампет алып кеткенмен. Вот, анам сорайды: «Сен акшады кайдан алдынъ?» – деп айтады. Мен айтаман: «Мамам, гонорар алдым». «Ол неткен зат гонорар?» «Ол, – мен айттым, – ятлав язсанъ, акша береди». «И ким берди сага?» – дейди. Мен айттым: «Газета береди». Ол пакыр газетти де коьп анъламайды ше. Мен айттым: «Ана газет шыгады ше, сол ерге». «Сен акшады урлама», – деди, айтты. «Урлама, только кисидинъ акшасын урлама, эгер газет бере болса, ал», – деди. «Ол акша не этеди экен, сага берип?» – деди. Мен айттым: «Билмеймен, мени шакырып акша берди», – деп. Вот суьйтип меним яшавым басланады. Вот мен 57-нши йылдан алып аьли заработать этип келеяткан аьдем, как писатель, как поэт. Мине, Советский Союз бузылды, бизим яшав да бузылды. Аьли бизге бир зат та йок. Гонорар да йок. Китап язсанъ да шыгармага ер де йок. Вот сондай кыйын яшавга калдык аьли биз. Вот солай, Тимур. Алдыгери аьруьв эди. Дурысында да бизге аьруьв эди. Оны ясырмайман мен, открыто айтаман. Советский заманда бизге определённый тематический план ногайларга беретаган эди. Оны о заманда айтады печатный лист, сен оны анълайсынъ. Вот айтады: «10 печатных листов для ногайской литературы». Вот кимди суьесиз? Вот сеникин поэзия, меникин проза, эки-уьш авторды темага киргизбеге болатаган эди. Аьли бирев де йок, бир автор. Аьли биз сондай яшавга калдык. Аьли бизим яшав, былай айтканда, яхшы тувыл. Билмеймен, энди дуныя туьрленер ме, туьрленмес пе? Эгер булай болса, бизге бек кыйын. Аьли меним эки-уьш китабым бар, аьзир болып турган. Вот, мага уже энди йыл ярымда 80 йыл толады, оннан сонъ мага керек пе ол, керек пе ол, мен оьзим де билмеймен. Мине, суьйтип айтаман ногайларыма. Мен аьли Гамзат Аджигельдиевтинъ китабын окып ятырман. Быйыл ога 80 йыл толады. 39-ншы йыл. Декабрь айда бизим энъ де уьйкен Совет Союз заманындагы шаиримиз Гамзат Аджигельдиевке декабрь айында толмага керек 80 йыл. Аьли сол китабын алып мен карап олтырам. Онда язып, китаптынъ аты «Шоьл ийисиннен тувганман» дейди. Вот соны мен карап олтырам. Боьтен де онынъ мага прозасы. «Насипли» деп бир ялгыз бир повести бар калган. Соны окып олтырам, онда эки главасын киргизбегенлер, оны таппаганлар. Сол уьшин мен сол китабын сенинъ алдынъда карап, аьли салып олтырам полкага. Мен ногайлардан айтайым сизге. Эндиги мен ол мировой, аьли советскийди мен умытканман, кай заманда кайсы китапты окыганымды. Шынын айтсам, школа заманында аьруьв окыйтаган эдик. Институтта турганда да аьруьв окыдык. Вот оннан бери, мен институт биткели 54 йыл. Представь себе, 54 йыл юрсе, какие, кайдай авторлар шыкканын билмеймен. Мен айтар эдим, орыс поэзиясыннан энди мен бек суьемен оьзим Лермонтовты. Но Лермонтовты суьемен как философский зат, изложениеси бар деп пе. А Пушкинди суьемен тил ягыннан. Мне кажется, тил ягыннан оныкы енъил, ыспайы, былай ойнайтаган тил, былай баладай этип ойнап язады, орыс тилди уьйтип билуьв де керек. А мунавдыкы маьне ягыннан куьшли Лермонтов деп ойлайман мен оьзим ойымда. Ногайлардан, мен ойлайман, Кобаннан Фазиль Абдулжалилов не ягыннан да бар. Суьйсенъиз проза, суьйсенъиз поэзия, Фазиль Апасович меним ойыма коьре биринши орында олтырады. Вот Фазиль Апасовичти билмеге керек. Эгер Дагестаннынъ ногайларын алып караса, эгер айтсак литература деп, Куруптурсын Оразбаев, онынъ хабарларын окып шыксанъыз да, «Наьсипли юлдызлар» деп шыгарды ол. Не аьлемет аьруьв хабары бар онынъ. А поэзиядан, оьзекте, Гамзат Аджигельдиев. Эске айтайым. Мен маслагат этер эдим Куруптурсын Оразбаевтинъ хабарларын окымага, Гамзат Аджигельдиевтинъ поэзиясын окымага ногайларга. Ну, калганларды энди оьзинъ суьйгенинъе коьре. Окыяк болса, окымага болады мени де, Авезовты да окымага болады, Кожаевты да окымага болады, Майлыбаева Салиметти де окымага болады. Ол оьзининъ, аьдем суьюьвине коьре. А былай ясларга айтар эдим: окынъыз Куруптурсын Оразбаевтинъ прозасын, Гамзат Аджигельдиевтинъ поэзиясын. Вот меним маслагатым ногайларга. Энди мен оны айтайым, быйыл 80 йыл болаяк, Гамзат Аджигельдиевти мен болмаган коьбиси билмеди, билмейтаган эдилер. Мен интернатта туратаган эдим, Гамзат Аджигельдиев 10-ншы классты битип, ну, в общем, мен билмеймен, ол заманда мен де коьп билмеймен ше, мен кайдан билейим Гамзат поэт болаягын, ол заманда билмеймен ше. Бу, ну, выпускник интерната, выпускник. Бир куьн кеште келди бу интернатка Амзат. Мен аьли эсиме аламан мен, сол Амзат Аджигельдиев. Келип бу шахмат ойнады. Макринский деп бар эди бизде воспитатель. Сонда Макринский айтты: «О, – деди, – как хорошо ты играешь, Гамзат, как хорошо ты играешь, Гамзат». Мен ойлайман, бу да неткен ногай экен, аьруьв шахмат ойнайтаган. Энди биз интернатта туратаган кеделер, онда сегизинши класс окыймыз. Сонсонъ мен буга янастым. Булар айтты: «Бу Гамзат Аджигельдиев, бывший воспитанник, бизим интернатты битирген, затта, интернатта турган, мунда окыган», – деди. Макринский айтты: «Он, – деди, – хороший, зат, шахматист, – деди. – Но он, учти, Култаев, и стихи пишет», – деди. Я, мен айтаман: «Василий Михайлович, я тоже пишу же стихи». «Вот тебе надо дружиться с ним», – деп айтады. Оннан сонъ мени шакырып алды. Макринский айтты: «Пойдём». Зат, ну, комнатасы бар ше, воспитательлердинъ комнатасы. Бардык. Былай деди: «Гамзат, это Анварбек Култаев, – деди, – он тоже стихи пишет», – деди. «Стихи, ятлав язасынъ ма?» – дейди. Мен айтаман: «Язаман». «Мен Амзат Аджигельдиев». Мен айтаман: «Мен Анварбек Култаев». Вот суьйтип экевимиз танысканмыз. Это, мен сага айтайым, 59-ншы йыллар болса ярар, или 60-ншы йыллар болар. Вот сол заманда мен Гамзат... Оннан сонъ йыллар кетти, кетти. Вдруг Гамзат литературный институтка туьсти, оны да битти. И оны битип келгеннен сонъ мен баягы карайман, Амзат, баягы меним Амзатым уже солидный, это первый выпускник литературного института болып келип, уже меним коьзим алдында баягы Гамзат тувыл, аьли уьйкен Гамзат. Вот сол кепте мен Гамзатты таныганман. Вот. Оннан сонъ ол мен институтта окыйтаган заманда мага келип кетти, 63-й годта. 63-нши йыл Карачаевскке келип, Гамзат менде эки куьн турды. Ол, ынанмассыз, эки куьнде, блокноты бар эди, калын мунавдай, сол блокноттан мага ятлавын окып туратаган эди: «Анварбек, олтыр, Анварбек, олтыр». Вот, оннан сонъ мен оны коьрмедим. Вот суьйтип, 66-ншы йыл аскакка асылды да, теректинъ астына Амзат кетип калды. Вот. Былай айтканда, Амзат кеткели аьли 53 йыл болады, бизим арамыздан кеткели. Ну, мен оны муткан йокпан, как досым, как шаирим. И мутып та болмаймыз биз, ногайлар. Неге десе, Амзаттай шаир бизге энди бере ме, бермей ме, Алла Таала оьзи биледи оны. Вот суьйтип мен Амзатты билген аьдем. Вот яшав дейтаган солай болады. Амзат бек амыраган эди ишпеге. Бек. Вот Карачаевскке келди, ол бездирди, затта, общежитиеде аьдемлерди, студентлерди бездирип, берекет акын, энди яткан ери ярык болсын, мен оны яманлап айтпайман, досымды. Ну, не деп айтады? Айтады ша, Алла Таала, мага коьре, ога сондай оьмирди аз язган. Вот, орысша айтканда, суждено было ему таким родиться и таким умереть. Вот как великие поэты были своего времени, Амзат та солай эди. Ол ишпесе, ишип турып ятлав язатаган эди. Мен айтаман, Амзат, сен эсирик болса да, коллары калтырамай ятлавын язатаган эди. Ну, мен ойлайман, ога Алла Таала суьйтип язган. Суьйтип кыска болжал берген: «Амзат, яз, яз, язып битир, и сени алып кетемен», — деп. И алып кетти, 27 ясында кетти ол. Вот. Оннан сонъ экинши себеби бар, мен сага айтайым. Амзат литературный институтты битип келди Москвадан, 65-нши йыл болса ярай. Мунда келгенде Амзатка куллык бермеди. Мине, сен оьзинъ ойлап кара. Аьдем Москвада окыган, бир ногай. Москвадан келген заманда сол райком партии куллык таппас па? Вот. Аьли биз оьпкелеймиз. Сойды ма? О заманда, 65-нши йылда, бир аьдем ногайдан келген, оны аьри-бери институт ол. Московский литературный, единственный дуныяда бир институт. Онда битип келгенге куллык бермеген. Неге десе, ол ишпеге суьеди деп, редакцияда куллык бермеген. Ога да оьпкелеп юрди. Мен оны коьрдим. Мен келгенмен каникулда. Мен оны коьрдим де, и авылга кеттим. Мен айттым: «Амзат, не этип юрсинъ?» А мага айтты: «Не этип юрсинъ, кардаш?» — дедим. Мен айттым: «Кыдырып келгенмен». «Эй, мен куллык йок, мага бермейди олар», — деди. Значит, ол юрегинде бек оьпкеси бар эди ногайларга, что куллык йок. Мен оннан сонъ Куьнбатарга кетип калдым. И арасы 2 ай кетип-кетпей, ол аскак асыл теректинъ астына барып, оьзин асып койган. Вот. Биринши себеби ишки, экинши себеби ога куллык бермев. Аьли сен яса деп, аьли битип келесинъ, сага куллык бермесе, кыйын ша, сойды ма? Ким болса да, о заман болса да, аьли болса да. Вот ога эки себеп бар, мен суьйтип ойлайман. Болмаса ол оьзин-оьзи оьлтирмес эди. Эгер былай айткан заманда, бизде аьли язувшыларга кыйын болды китап шыгарма. Биз айтайым, биз энди язатаган аьдем, биз оьзимиздинъ вактымыздынъ акында айткымыз келеди. Алдынгы, айтамыз ша, советский заман деп. О заманларда бизде бар эди Учпедгиз деп те, Даггиз деп те бар эди. Дагестанское государственное издательство и Дагестанское учебно-педагогическое издательство. Сол эки издательствода да планда ногайлардынъ авторлары туратаган эди. Аьр йыл сайын. Айтпага, 19-ншы йылга, эгер эки издательство болган болса, болар эди. Аьли йылда бир китап шыгарады ногайша. Аьли йылда Дагестанский китап баспасы 14 тилде бирер китаптан шыгарады, 14 китап. Оьзинъ ойлап кара, алдыгери шыгаратаган 100-ден артык китап. Вот аьли мен биткенмен, уьйкен поэма язганман анам акында. Орысша да коьширткенмен, «Поэма о матери» деп. Мага коьширди, Културсын Мамбетов коьширип берди. Ол сол китапты шыгармага аьли мен билмеймен, кайтип планга салмага керек. Неге десе, мага айтканлар: «Ногайлардан бир китап. Оьзинъиз каранъыз, кимди салмага керек». Биз де Аджигельдиевти береек болдык, юбилей болганнан сонъ. О заман меним китабым планга да кирип болмайды. Меники тувыл, мендей нешевдики. Алибек Каплановдыкы бар, Културсын Мамбетовтынъ бар китаплери, мага тилейдилер. А олар айтады: «Биз шыгарып болмаймыз, бир китап ногайша». Былай айтканда, бизим язувшыларга сол ягыннан бек кыйын болды.